Küsüsa achebo Liangten Musong rem gön ka khamri. Mann Ki Baat ka gönrem aför kat lotdu la sümsü füdingmo. Siknyim kat nyet tugum ka nam alsa sutlön boshibo nyimo. Ün, sorong go are aring matba nam katsa aring pong küsü sümnong ka lotdu la wungbamsho. Setet mami pong, tarwöt pong, setet aring sa pongpit pong nün liangrem longzum thubo nyimo. Namkur 2025 nün gön Jakar Musong rem süm saktet müla sa saknon kat ngun thubo nyimo. Liang sa jötong nün liönün alem sa pürtam singtet ün pumtong tarwöt nün liönün sükdüm sa agyap mu achok singtet Jakar nün azong bu tongpyol thu thubo nyimo. Anam sa nam are ka Operation Sindoor gön Jakar Musong sa tön ka gongchim bu ngunong thubo nyimo. Sükdüm nün sorong Jakar liang nün dodo liang sa jötong sa tön ka shula diptom momat niyong ku thubo nyimo. Operation Sindoor lom nün liang sa gön tengkyong tengkyong liang pong nün lencho sa mami pong thup thubo nyimo. Moro song nün dodo dodo sa süm sakchin pong la phu thubo nyi. Teo song, are zangbu sakchum Jakar liang sa Vande Mataram sa nam 150 sa sunglut siknyim kala alumdu Moro song sa sümnong ka sakchum nyampu shimo. Go nün liang mu sa Moro song rem dodo sa süm sakchin sa aring pong nün ashok aring pong phüta ka yong la lapdön mathubo güm. Liang mu sa Moro song nün la gön nün agyap mu afron ka akali yong güm. Teo song, namkur 2025 sa alem nün la liang sa tön ka tamzük thu thubo nyimo. Kayu liang sa Yonbu song nün ICC Champions Trophy ge thubo nyimo. Ulumdu ti imu achok song nün la gönlen nahan mu World Cup lungge thubo nyimo. Jakar mu ti i küp song nün la Women's Blind T20 World Cup ge nün singkat zuk thubo nyimo. Asian T20 Cup kala Tiranga lungpher thubo nyi. Pumtong tarwöt sa lom kala Jakar nün abriang azong thu thubo nyimo. Ulumdu Jakar mu kat abriang ka Shubhanshu Shukla srere puong liang sa Space Station liang tet chö thubo nyimo. Warto jötong ün ponjok thamchiung thambik pong sa jötong sa tön kala namkur 2025 kado liang nün sükdüm ka lungthiak thubo nyimo. Jakar ka sechak sa afron la 30 len agyap lungbut thubo nyimo. Anam nam sa anjin ka Mahakumbh kürtet nün matba liang sükdüm pubar sa Moro song ka ariam zuk thubo nyimo. Anam sa shijok ka Ram Mandir sa thupe nün gön Jakar mu song sa sümnong ka tüchi lut ngun thubo nyimo. Are thupe sa kürtet süknyim pong ka Jakar mu Moro song nün dodo liang sa Moro song sa kidik ün sool lom zuk thubo thamglom pong do katap parung güm. Sorong kayu sümgo sa dep ka lingkhut shu sre sa anam nam sa kayu liang sa Moro song ka agyap mu süm saktop lut kala ngunong thubo nyimo. Aring are thünggüm anam nam ka kayu gönün agyap mu sumi liang rut phyot pong ka chüt thubo nyimo. Shen la latbu namkur 2026 ka kayu aket adiang sa dep ka lungpal shetbu nyita ka yong sakchin thuka. Küsü sa achebo Liangten Musong, sorong sükdüm nün Jakar liang rem agyap sümdon sa dep ka ngök bammo. Jakar liang ka agyap mu Yonbu song sa shuk nün matba sükdüm nün sümdon thuam bugüm. Jakar liang sa Yonbu song nün pumtong tarwüt nün liönün al albu aring pong sa thamju net pong yangnü innovation technology nün matba sükdüm nün adon thothubu nyi nyongüm. Tyo songü, Jakar liang ka Yonbu song sa sümnong ka süknyim mochok al al aring pong zuk shibu sakchin nün utet du nyingrü la nyammo. Küsü sa Yonbu tyo song nün nation rem nahan lungfret shong satün ka kayunün sri sri zongbu yukpong ma zugatbu yong linün wetshu. Ün alum matnün huyusa thamju pongsa ringpet matkhütshong, sulum ringpet pong matkhütshong go yong linün la wetshu. Setet tiolsongnün alum la wetshu. Küsüsa dün ka ayusa thamju aring pong sulum thomkhütshong go. Kayusa junbu tiolsongnün are zangsa aring satün ka Viksit Bharat Young Leader Dialogue pötbu nam ka are dusa edition ngunthubu nyimo. Süknyim ka nyetsa tugum ka katmu edition ngunshetbu nyimo. Latbu lawu sa tsö 12 chong Swami Vivekananda ji sa Jayanti thupi ka Rashtriya Yuva Divas sungshetbu nyimo. Are süknyim chong Young Leader Dialogue sa thupi la ngunshu. Ün go la ubi chümchüt ure ka latchitbu nyimo. Are thupi chong ayusa Yuva, Innovation, Fitness, Startup ün nyoyuk matong zongbu sa gungchimlüt aring pong sa ringpet la machetbu nyimo. Ün go are thupi satün ka agyap du süm go ngunthubu nyimo. Tiosong ü, surong liang ka onglot song satün ka thamju nyetshong satün ka al albu dingtho pong thupthubu nyimo. Are nong ka dingtho katde Smart India Hackathon, are lomnün dodo sa thamju aring pong rem action ka lungyur kuchu. Tiosong ü, Smart India Hackathon 2025 are lawu re kadu okjing ngunthu güm. Are hackathon lomnün 80 len agyap jungtho li lom ün gyonyitsa trokthep küti len agyap düktong pong chuong songnün are plong ka yuk mathubu nyimo. Chuong songnün are zongbu ponthop pong mathumo. Are sreka athüngbu chülom sa chülom ka ngunambu aring pong sa deptom nyimo. Sreka traffic sa kidük pong la nyamthumo. Are ka junbu songnün smart traffic management sa dep ka deptom nyambu interesting perspective pong la share mathubu nyimo. Financial fraud ün digital arrest zongbu bongmen tün ka thamju pong thumo. Setet junbu songre nyoyuk lom ka nyambu kidük pong sa ponlom plong ka bieküng bam nyimo. Tiosong ü, pötbu nam 7-8 ka Smart India Hackathon ka lak 13 len agyap chuong songnün ün lak 6 len agyap pumtho pongnün are ka aka lethu güm. Ulumdu hackathon thupi are junbu song satün ka tüchüt tüchüt ka ngundu bamshu. Küsüsa achebu junbu tiosong ka lapdün kat nyimo. Are thupi ka günnün aka leka u. Tiosong ü, surong thuksa chülom re tech driven ngundüng nondet bambu mo. Ün siresa agyur awang re mithuk mithuk ka ngunambu re along sa tüchüt ka nam nam ka du agyur awang ngunong ambu kayunün shisho. Setetnün are zangsa sümdük la madam thumo. Nümshim nyusa achop ka robot rem nümshim nyusa achop ka agyur awang mamat nü pu. Are zangsa tüchüt ka nümshim nyusa tarwut dip dip tom thulung do bam gachu. Küsüm are shinün agyap ago ngunshu, kayusa moro songnün dodo sa lungten dungkit rem lungkyanün thuthubu nyimo. Tiolsong ü, Indian Institute of Science sa abriang re günnün thuthubu nyi uro. Research and Innovations are liang sa abriang lom thiakshu. Pötbu nampong ka setet junbu songnün are liang ka rukshong sa lhep lhep ka lungten dungkit wüm sa gyatong sa liang thola nyamgat shong yong sa aring la ngunmo. Are sa alun abi sujo sa atol sa okjing kat la ngunmo u. Are okjing sa kom sa shesong agyap aman nyithumo. Südü südü talung nongmo ün surong kayunün arerem Gitanjali IIS sa abriang lomnün thiakachu. Tiosong ü, Manipur sa junbu abriang ka Moirangthem Seth ji, hudu sa namre nam 40 len aman nün mat aman nyamthumo. Ren hünün Manipur sa tungkyung liang kat ka bamam thumo. Liang areka münglim bonggut münyin nam thumo. Aresa ponlom satün ka hünün solar energy zongbu midiak lungzuk mo. Ün alun hünün kyung kyung ka solar energy lungsu mo. Hünün solar energy lungsu shet satün re liang sa merdem arium lungzuk shong satün ka güm. Hudu sa yuk gen are lomnün liang aresa ti imu achok songnün la agyap phantu thup mo. Atholbu nguchamambu moro song ün kümor pun yuk rem la agyap phantu thup mo. Küsü sa achebo liang tenmo song ü, along kayo chip kam Jammu Kashmir kon kam nong ka o. Liang areka sugor kat nyam thumo, ure sigong ayu günsa süm nong ka hatong chechu. Jammu Kashmir ka Baramulla ka Jahanpura liambu liang kat nyam thumo. Liang ureka athu athu nyam pu sugor. Urerem liang uresa moro songnün nam mithuk mithuk nün do agyap nahan rinün silung diam bu güm. Sugor ure shupu yong linün tunün la moyenam thumo. Shen la alun siknyem kat archaeologist sa amik sugor ureka ureplong ka chemo. Ubinen alun sugor urerem scientific lomnen dongbril matchong cha jengmo. Drun jangbu lomnen mami pong la liemo. Un liang fat pong la nep mo. Urenen alun Kashmir lom pachak kilometer tanshok kat nahan museum kat ka ure sugor sa mami thup mo. Mami ureka rum Buddha sam sa, rum Buddha sam jungan nyit bu mami niam thumo. Teo song e along go jaka liang lom kilometer tanshok kat len arum sa aring kat lot du la dengan mo. Put bu la vo ka Fiji sa Raki liang sa yin tho kat ka gunlin nahan Tamil Divas lungsung mo. Cho ong song nen Tamil amuring ka chikdong pong lungyen mo. Ong lot song nen dudu lungten dungit matlu sa thupi pong vumdum pong rem manch ka lungthu mo. Liang sa lungten kyung pong ka Tamil amuring lungpher shong satun ka yuk manam thumo. Liang ureka ngunam bu ngun thu bu thupi uresa audio clips sreka Kashmir Tamil Sangam, along go video clips are ayum ka lungyen ngan mo. வணக்கம். பாரத அரசாங்கத்தால் ஒரே பாரதம் உன்னத பாரதம் நடத்தப்பட்ட காசி தமிழ் சங்கமம் 4. தமிழ் கற்போம். நான் ரொம்ப கார்கே. உதாரணத்துக்கு என் தமிழில் introduction. காசியோடு பூமியில் நான் பாயல் பட்டேல், அரசு Queens Inter College கி மாணவி. அனைவருக்கும் என் வணக்கம். Teo song e ayum are aring thyo nen hade mela ngunon shu. Tamil amuring re agyap mu sakthik mela sa aring kat go mo. Sreka Tamil amuring ka jok bu ongkup ure Kashi Varanasi sa go thumo. Ongkup ure do sa amuring re Hindi go thumo. Nam areka Varanasi Kashi Tamil Sangam sa lom nen Tamil amuring lhapsi bu shuk bi thu bu nimo. Learn Tamil, Tamil Karakalam are theme sa dip ka Varanasi ka khabang samlin agyap yin tho pong ka are thupi lungjing mo. Are do sa shi shi to re audio clips ka go lungyen ngan mo senongo. என் பேரு வைஷ்ணவி. நான் நிவேதிதா சிக்ஷா சதன் பாலிகா இன்டர் காலேஜ் வாராணசி படிக்கிறேன். நான் காசி தமிழ் கற்கலாம் 4.0லா தமிழ் பாஷா பிக்கவும் இல்லுவம் கரேன். இந்த வாய்ப்புக்கு பிரதான நரேந்திர மோடி அவர்களுக்கு நான் நன்றி சொல்கிறேன். Teo song e lat bu la vo ka kayu mongjum siknyem lungsung shet nimo. Are kertet sungba semnong ka liang sa gyotong mat bu namvik thongde sa tun ka dodo sa sukbi thu bu mimong khrim zuk bu song sa saknon lachu. Kayu sa liang nen thongde thup shong sa tun ka agyap mu arentet kidik mathu bu nimo. Are thongde lungmat bu song ka chilopong bingat shibu shen la nahan du huyu sa chu den thu bu gam. Ulum du ti yu kat nen sre hu nen thongde sa tachut ka sukbi thu mo. Hu re Odisha liang sa go thu mo. Sre sa abriang re Parvati Giriji yang gothumo. Mikdum lavusa January namkur tantrok nyet sa kaka sa trok ka hudusa agek sengim sungshet nyimo. Renyu hunan namkti trok thap namkado, yangni namkti trok thap thakbado, jakar lyot andolan sa akal yunggam. Enan alun hu lhokbu chu murum rem mimong sa yuk majuk shong ka longpa langgam. Hunan abu amu manyin bu akup song sa tun ka li pong la juk biyanggam. Tiol song are kayu sa yuk gengam sere ka are zang bu thongde sa tun ka yuk majuk thu bu moro song sa tun ka rongjing du sak non thu shong kayu sa yuk gen kat kumo. Ayunan yethu lyuk yakal liang thongde ngunan kachok thip fungo nam thakba. Yungnan website kat zugunggam. Are ka achok katnan unsung heroes song sa yukpong tom thunggam. Surong liang sa ayunan are website ka nongnan ngegong, liang sa atim tim bu moro song sa abriang pong simkachu. Sere ka huyunan yaka liang sa thongde tachut ka agyap du sukbi shuk mat lang sukbi thubu nyimo. Kasusa ache bu liang ten mu song, Mann Ki Baat sa lomnan kayu sa bik ka aring thamdan mat shibu sa tachut thup shu. Surong go are zang aring sa thamdan kat mat nong bammo. Sere ka gannan sakchin gatbu sa aring la nyam thumo. ICMR nan athol do ka report kat ple thubu nyimo. Are report sa nangshin ka sedek dok nan un UTI zong bu adok net ka antibiotics mon nan yuk mat thubu manyin ne. Are kayu gun sa tun ka semduk mula sa aring kat gumo. Report sa nangshin ka are sa tut tendok re moro song nan sak maching mat nan un amji sa dep thamdan mamat mat nan zerthap mat mo yong nyam thumo. Are antibiotics mon are rem doctor sa aring nangshin ka do katap zerthap magadam thumo. Kasusa ache bu liang ten mu song, Andhra Pradesh sa Narsapuram jile sa lace craft sa aring ganan liang pong ka munamo. Are lace craft tachut agyap re nan liang ure sa te imu song nan zugam thumo. Surong are yuk priok pong nahan lungfrit tet bammo. Andhra Pradesh sa jung nan un NABARD jam nan yuk mat bu song rem al al bu design pong sa lung lap jong pong lung lap bammo. Aryum lap jong lung lung mat un athol bu sum pong dep ka shuk nan chung mat shong sa doke lut la mat bammo. Narsapuram lace rem GI tag la thup thubu nyimo. Surong 500 len agyap products pong zuk bammo un gyo kat sa khabang sam kyung pong un 1 lak te imu song nan la yuk lo thup thubu nyimo. Tiol song, Manipur lom asur penom kat la nyam thumo. Sere ka Senapati jile ka bambu Chokhone Krichena ji sa gam. Hudo sa gun li za chong gun la nyot yuk ka dep tom nyam thumo. Hunan rip thang lut rem do do sa lo yuk lung zuk thumo. Surong hunan are lo yuk lom asur asur chung ka thabammo. Un liang kyung sa moro song rem la lo yuk lungam lungbiammo. Tiol song, moro song nan do do nan alum du kidik mat lang yuk mat zuk lang nonggong sik nyim kat thun lut thup kachu. Un ayusa kyung pong ka la are zang bu are yuk mat bambu moro song nyi gong kasam shir mat kachu yangni kasa dep ka lung cham kachu. Tiol song, ayusa liang sa gun len gom la sa aring re liang sa sibi du la ago sa kertet pong lungsung do bamshu. Asur sur kertet ta nyi do gurung la muduk muduk sa liang jung pong ka la kertet pong sung do bamshu. Tiol song, namkur 2025 sa are shijok bu Mann Ki Baat sa thupi gumo. Along kayu alum du lat bu namkur 2026 ka alum du ago sakchum sa dep ka Mann Ki Baat thupi ka lo chum ka. Lavu mochok are zong bu lensut pong thup leng munkon. Are ka moro song nan la dudu sum sa aring pong rem lungden shu. Are aring pong kesu liang ka kheba Viksit Bharat sakchin pong sa la thaket shu. Namkur 2026 sa tun ka are zong bu sakchin lut pong rem azuk ngunkon o. Ayu un ayusa li zachong arium un azuk ngunkon. Are sumsu sa dep ka episode lom mo-o matshu. Nahan go aring are lingan Fit India Movement un ayula mut azong bamo. Mut satun ka muyuk mat gatshu. Suzong lavu are ka muyuk lapjong agyap do zurtap mat gatshu. Suzong lavu are ka mut lapjong agyap do zurtap mat gatshu. Mut satun ka muyuk mat gatshu. Un ayula muyuk mat gatshu. Ayu gunrem latbu nam al namkur 2026 ka agyap agyap sumsu nyimo. Tokchi nyimo. Vande Mataram.